Dega sa ai lăm răng pla ban. Čang čang răng bên mâo oanh kơ lan lĕ lan. Lan kơ čang gru mơ săm ai khua ban kâo. Mơ̆ng anei kơ mei kơ bni bi bang mĭt wa, ƀuôn sang khăp iêng tơlei anei mơ̆ng kiăng yit leh. Hăng tơlei ruă ruê kơ tơlei hdĭp. Tŭm klŭm knŭng djuai mnuih. Ră anei kơ mâo tơlei brŏk ƀuah. Leh dơ̆ng hăng tơlei rŭng răng yua dah hdĭp mơ̆ng hăng tơlei knap. Yua anăn rĭm čan, čar, rĭm tơpul, rĭm anih. Yua hgĕt ƀơ̆r ala anăn arăng hil nač kơ tơlei tŭ juă, hil nač kơ tơlei plăm ƀlar, hil nač kơ tơlei sun ngăn. Yua anăn mĭt wa, kơ tơlei tui hăng tui kơ mei kiăng mđung hăng tơlei yua dê. Brei ih thâo klă ƀuh. Pien. Đa đa lĕ Đảng Cộng sản Việt Nam ñu hiam. Hlei djă Đảng Cộng sản hiam, yua bni hiam, bni kơ đảng. Ñu čih ih thâo mơh, ñu čih pih păng akŏ ñu čih tăm Đảng Cộng sản ñu tưm, nguyên nhân lý do ñu tưm, hiư̆m pă ñu tưm. Ñu mă pran jua kơ ană ƀuôn sang plei pla. Leh anăn mplư kơ ñu pô kar kaĭ mơh. Hiư̆m pă ñu čih. Nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam. Nước anăn Cộng hòa ñu ƀuh yơh, xã hội. Hiư̆m pă lĕ, tơlei anăn. Yua tơlei anei kơ mei kiăng yit leh brei kơ ană ƀuôn sang. Nước Cộng hòa lĕ jing tŭm klŭm hăng tơlei čŭk sur hŏk mơak tơlei đăp năng. Chủ nghĩa găt, chủ nghĩa lĕ chủ nghĩa, nghĩa ñu kiăng ngă kơ tơlei bi bŏng anei dih. Lŭm đa hăng tơlei gŭm gôp ană ƀuôn sang ñu lĕ. Độc lập tự do ñu lĕ, ƀuh yơh. Độc lập mơh tự do, čih ƀai lĕ độc lập tự do. Mơ̆ng ih độc lập lĕ mâo tự do. Kơ anăn ih truh čan ih yơh. Bi bŏng čô ih, mă ih, ƀơ̆ng ih. Pưn lĕ lan tự do yơh mâo tự do. Tự do anăn tự bán dih, yua tự do. Cộng hòa dih. Yua Đảng Cộng hòa. Tự do anăn. Ih kơ anăn mă bruă ptê kơ ta ih tuh jia kơ knŭk kna đuč. Samơ̆ Đảng Cộng sản ñu pă, ih tuh sa knŭk kna mă kna mâo lu ih tuh, mĭt wa. Ih ngă hma, ih tuh kơ ñu mơh. Ih ngă sang, ih tuh jia kơ ñu mơh. Ih rơbat lan, ih tuh jia kơ ñu mơ̆n. Ih trăi kyâo, ih tuh jia kơ ñu mơh. Ih ƀuh yơh. Yuăn pia đóng thuế đa Jrai lĕ tuh jia. Vân vân đăm yơh, bi bang đăm yơh. Mnŭ ih tuh jia kơ ñu mơh. Hŏ ƀuăt brei hdrê kăn sin ih tuh jia kơ ñu mơ̆n. Ih ƀuh. Yua hgĕt lĕ kơ mei kăn lĕ hdrê kăn sin tuh jia kơ ñu. Akan krô kăn sin na, sa drên. Ñu sĭ mia pluh prăk. Samơ̆ mă sa drên kăn sin anăn lĕ ñu sĭ phŭn kơ lĕ 1 prăk đuč mĭt wa. Yua hgĕt mâo 5 prăk. Lăm sa drên kăn sin ñu đóng thuế ñu sĭ mơ̆ng ñu bia mơ̆ng plei pla ñu sĭ drên ñu. 1 prăk lĕ ñu thuế kơ knŭk kna, 1 prăk ñu thuế kơ ƀing ling kahan, 1 prăk ñu thuế kơ ƀing tơlei thang êa drao, 1 prăk lĕ ñu thuế kơ ƀing ling kahan. Ih ƀuh yơh. Anăn đóng thuế vân vân đăm yơh. Čar arăng lĕ ƀu djŏ tui anăn ôh mĭt wa. Yua anăn čar arăng ñu, tơlei ñu bi bŏng đĭ piar. Ñu tư bản. Đối hlei pô ñu lĕ dôk cộng sản ñu mâo tự do. Còn đối với Đảng Cộng sản Việt Nam anei ƀuh mâo tự do sơm ta, bất cứ Đảng Cộng sản nào. Toàn thế giới ƀuh mâo tự do. Tui čar Prăng ƀu djŏ lĕ mâo čar tơlei cộng sản, mâo cộng sản. Samơ̆ cộng sản chỉ có miệng đuč, kơ lăn čar Prăng dih. Cộng sản lu lah. Cộng sản ba đuč, samơ̆ bruă ngă lĕ gah tư bản. Yua anăn ană tring ah, anăn brei ih ƀuh klă. Còn cộng sản đất nước Việt Nam không bao giờ có tự do. Khi nào có tự do, mất cộng sản, Việt Nam có tự do. Yua anăn ană ƀuôn sang ta kiăng bi bŏng. Ană plei pla ta kiăng đĭ piar, ƀu thâo đĭ piar, mơ̆ng pơdrŏng kơ adih kơ anih ta mơh. Ăt tŭ ƀuh mâo đĭ piar, knŏng ngă hlŭn nanao. Rin nanao čan đom nư nanao kơ Yuăn yơh. Ih ƀuh yơh. Knŏng rĭng jia kơ knŭk kna, kâo ka ƀu lĕ ôh rĭng jia kơ tơlei ƀing sek prek pơkăn dơ̆ng. Ƀing ană biă ta hnăm hrăm ar. Ka ƀu lĕ ôh đơ̆ng anăn ôh. Knŏng rĭng jia kơ ƀuôn phần anăn lĕ, pă phần anăn lĕ. Rĭng jia kơ knŭk kna sat sat. Rĭng jia đuč đač yơh. Ih ƀuh yơh, đóng thuế đuč đač yơh. Ƀu mâo quyền lợi kơ pô ôh jing. Lăn ih anăn lăn ñu mơh. Dlê ih anăn dlê ñu mơh. Rngit thăng dlông anăn, kơ thŭl, thŭl ñu mơ̆n. Mơ̆ng ñu yua khoanh vùng. Kniam ta bi bang. Ih ƀuh tơ ană ƀuôn sang pơdrŏng lăn pơjư̆ hŏng tơ ñu. Lăn pơjư̆ lăn kơ ôh ñu lăn. Lăn nhà nước, đất của nhà nước ñu lĕ ƀuh yơh. Si thâo ngă kơ ñu, lăn ủng hộ ñu lĕ. Trại ƀu kdơ̆ng tang hiăm ñu lĕ gih kiăng kơ blah mơ̆ yơh Prăng, gih mă lăn, gih nao kdơ̆ng gih mă đô lăn. Mơi blah Prăng ih ƀuh yơh. Ñu gom pih kơ anei. Hiăm pă lĕ ƀuh. Kal mơh. Prăng rê ñu blah Prăng, ñu mă lăn Prăng dih. Ƀuh yơh ñu mă lăn ta, ôh, ta nao mơ̆ng kal jŭ ih anăn. Ñu čŏng Mi lĕ ñu mă lăn Mi, gĭt ñu mă lăn tăp ngư ta. Yua anăn mĭt wa, kơ tlei anăn mơi kiăng đung mthưr, ră anei lu kơ ană ƀuôn sang dôk bi kdơ̆ng, ƀu thâo hiăp kơ lĕ tơ ñu ôh. Anăn anei hrơi anei kơ mơi hmâo mnĭt mông hăng tlei mđung, yua tlei kơ brei ană ƀuôn sang ta ƀuh. Tŭm ƀing mă bruă kơ ƀing tơpul Yuăn, ih dlăng lĕ, pih păng. Anăm ngă ktang, anăm ngă mưč kơ ayŏng adei ƀuôn sang, plei pla ta pô ôh. Yua anăn ră anei kpul kƀai ƀuh hŏn gŭm, pih păng hăng ană čar tač êngao, sa pran sa jua, bi kdơ̆ng hăng tlei geh găl, hăng tlei phiăn anih ƀuôn gŭm prŏng. Wăt tŭ pơ Mi, wăt tŭ Việt Nam, bi ih lĕ ih dlăng bruă ƀu găl tơ mơ̆ ujŭ tơ mơ̆ kơ lĕ ih dlăng yơh, mơ̆ng anei pnăp. Hiăm pă srăng jing. Đa lĕ tơpul anei, đa lĕ tơpul anăn, tui kơ tơpul ôh mĭt wa. Ih dlăng wĕ kơ bruă ngă. Ksem dlăng kơ bruă ngă. Tơpul anăn tơpul hăng tlei lu răm plư tơdah đuč. Mtui ih kiăng kơ tơpul lu kah tui krŭ, tơpul lu kah ih tui nao ña trăng, tơpul lu kah ih tui djru kơ ană ƀuôn sang mơ̆ ôh mĭt wa. Tơpul ih tuh čô tơ mơ̆, tơpul ha čô mia čô tơ mơ̆, tuh čô anăn lĕ arăng ih yua pơ mô tô nơ glăm, hbĕ kmeh, ayŏng adei. Tuh čô anăn lĕ, đa nao kjung hĭ kơ đa ƀu glăm ôh đa. Đa tui wĭt hĭ đa. Đa tŭ dih hĭ ƀơi kmeh đa, hiăm pă kmeh ñu tuh mơh. Anăn tlei bi kdơ̆ng kơ bruă đi čar lĕ. Hlei thâo, anăn yơh. Anăm pơmưč pô dih, mưč pô anei ôh. Pul kơ lĕ pul mia čô ñu sa pran, tăm ñu nao glăm rĭč tañ ñu lui prŏng. Pui sa tuh čô anăn nao đa tŭ pĭt hĭ kơ. Đa lĕ hiăm pă, bŏng hĭ kơ, đa ktŭng trŭn hĭ kơ, hiăm pă kơ lĕ anei. Yua anăn tlei anei mơ̆ pih păng bruă ta anăm dlăng kpul lu, anăm huĭ kơ kpul lu ôh. Hăng kpul, pih păng kpul hăng tlei gŭm gôp sa pran jua ta mâo ta nao kơ pĭt. Yua kơ tơ ƀăng lăn ala ta kiăng tơpul, ta kiăng tơpul lĕ ta kiăng mâo găp, kiăng tơpul lĕ mâo kơ ngăn, mâo ngăn kah ta thâo gŭm gôp. Mâo gŭm gôp kah ñu thâo kiăng hăng tlei bruă đi čar. Yua anăn kiăng tơpul. Pơ anei kiăng tơpul lĕ pơkah phung. Pă Việt Nam mơh tlei đăo pơkah, tlei đăo mơh. Bruă gŭm gôp pơkah, bruă tlei đăo, tlei gŭm gôp mơh. Pă Mi msĕ mơh. Pă Thái anei kar kaĭ, đa lĕ hlei brei jih prăk 10 đô anăn mŭt kơ anăn yơh, hlei brei prăk sa čar mŭt kơ anăn yơh. Ih ƀuh yơh. Tlei anăn kơ ngă anăn, tlei anăn yang sat mŭt tơma hrăm tơ ñu yơh dê. Pih păng hăng tlei rơngă mă hŏng anei ta anăm dlăng kơ bruă, bruă ƀai găl, bruă ƀai ta nao pĕ. Pih păng jring jrai đe pnăr sa đuč. Anăm kơ sŭng kơ prăk lu, anăm kơ sŭng kơ tơpul lu ôh, ngă bruă đi čar. Nao yơh. Ƀu djŏ lĕ ta tŏk tiar kâo dê mră prăk sĭt, kâo prăk sĭt, kâo prăk sĭt, tăm bi lĕ kiăng arăng nao pơtah mơ̆. Arăng ƀu dlăng, arăng ƀu nao, nao tlei hiăp arăng dlăng kơ bruă ta ngă lah. Arăng dlăng. Wăt kơ kâo pô, lu, pui kơ mơi kơ ană ƀuôn sang. Mă dôk dlăng. Khă dah lĕ tơpul anei, tơpul dih, ƀuh rup, ƀuh mâo anăn, si thâo tui. Tơpul ih yơh dlê, tơpul ruă ruê, ih anôk Yuăn pian anôk kơ săč mĕ čĭng kah arăng hmư̆, yua rơnŭk anei rơnŭk tlei rơgơi knhâo knhăk leh. Ta ƀuh thâo, ta ƀuh mơ̆ng arăng. Ta ƀuh mơ̆ng arăng ta hmư̆ arăng dlê. Yua anăn ñu hăng tlei găl. Yua anăn kơ pih păng hăng tlei anei lĕ pih hăng tlei mơi kiăng mđung, yua tlei kơ ană ƀuôn sang ta anăm čruk jlan ôh. Arăng lĕ hnŭn tŭ, anei tŭ ta kơ thâo bruă lăn čar ta pô. Yua anăn akŏ ñu kơ tŭm tlei mmuñ, kơ boh hiăp tlei đei. Ră anei lĕ hiăm pă ñu dôk. Kiăng lăng sa pŏk sem gru, ơi khua đuč. Yua dah ƀar ala ta dôk krŭ hŏng anei la lu ơi khua. Khua Yuăn mâo mơh. Khua Đê mâo mơh, khua Bhnar mâo mơh, khua K'ho mâo mơh. Pih păng lu tlei khua. Săm lu tlei khua anăn lĕ. Anăm dlăng ôh tlei mnuih. Ih dlăng wĕ sa jơlan krŭ. Sa pă ta kiăng ră anei pih păng ta, sa pŏk sem gru ră leh yơh. Ta mâo tlei rơngai anăn. Ƀuh tlei rơngai hiăm pă, K'ho tŭ, Stiêng tŭ, Đê tŭ, Mnông tŭ, Hmông tŭ. Tlei mâo tlei khăp. Ta lăn čar ta kơ năm, lăn čar mia boh čar tŭp ngư ta lĕ. Tui hlei ta kiăng kiă kriê, hlei gơ̆ rơgơi kơ thâo kơ nao. Hlei pran jua ung tŭ kơ dôk pơ anăp, gĭt gai kơ ană ƀuôn sang. Yua anăn yang dê. Yua anăn kơ pih păng bruă kơ ta mă bruă ră anei. Ta nao hăng tlei sa pran jua, anăm dlăng kơ ngŏ yŭ ôh. Hơnei lĕ lu arăng plư hơnei, ƀuh mâo bruă lĕ mâo ñu brei nao prăk kơ nao ñăp mơ̆ng tơpul yơh. Đa ruah brei ngă mục sư. Đa djă mơ̆ng tơpul ƀuôn gŭm prŏng ta mơ̆ đa. Đa ngă tưm ƀơ kơ bruă hăng lĕ đa ngă mục lĕ kơ tha jing yang ê đa. Tui hlue kiăng ih kơ kâo ngă mă. Kăp pĕ ƀăng hơnei yơh. Ih ƀuh yơh. Săm tơlơi anăn thâo pơtlaih ƀuôn sang. Tơlơi anăn thâo pơtlaih ƀuôn sang ôh. Tơlơi anei lĕ pih păng ta čăp pran jua ta thâo nao čăp pran ƀiăt čăp ră lăn. Pơmĭn sĭt nih, ta čăp pơtlaih ană ƀuôn sang ta pô yơh. Lăn ala ta mâo leh ană ƀuôn sang ta rŏng ngă hlŭn ră anei. Anăn mông anei Dega News krăp hrei mông mdah đĭ kiăng ană ƀuôn sang ta ƀuh klă thâo mĭn pih păng. Anăm rŭng răng tơlơi arăng lĕ khua anei khua dih. Anăm rŭng răng ôh kơ tơlơi lĕ đảng anei đảng dih. Đối với Đảng Cộng sản Việt Nam ñu mâo tơlơi tự do ôh. Brei ih thâo hăn. Còn cộng sản là còn đàn áp, hết cộng sản hết đàn áp yơh, ană ƀuôn sang ta. Yua anăn kâo hiăp klei Yuăn ƀiă kơ pơñi, pla pơñi mĭt wa. Dega News mjưh bini pih păng ayŏng adei mĭt wa khua mduôn, plei pla, nih čê tai čê, bi ih krăp dlăng. Mơi hŏk mơak, bi ih krăp dlăng bi ih hmư̆ mơi pơhiăp, ƀiădah ka ƀu găl ôh. Ƀing ih ƀing luôn srai kơ lĕ kơ mơi, mơi hmâo mnĭt mông mơi lĕ kơ lĕ, kơ mơ̆n kơ mơi. Leh dơ̆ng kih kah pha lu lu mnuih lăn anei hmư̆ ƀuh dơ̆ng hăng klei bi hing brâo anei. Bini ta ƀuh anei ta ƀuh plei.